ต่อไปนี้แม่นเรื่องเศรษฐีกับคนตุ๊ก เจ้าเฮ้ยเจ้า หาบาดเดียววันนี้ อยู่ต่อมานี่ก็มีเศรษฐีคนหนึ่ง ได้อยู่ดีกินดี มีเงินคำนี่หลายหลาก แต่บ่เจอพระเจ้าเยซู และอีกคนหนึ่งนี่เป็นคนตุ๊ก บ่มีพ่อบ่มีแม่ พี่น้อง และบ่มีเงินคำ แต่เขาได้เจอพระเจ้าเยซู มีมื้อหนึ่ง เขาได้หามคนตุ๊กคนนั้นมาไว้ประตูขุมของเศรษฐี เพื่อจะมาขอกินข้าว กินของเศรษฐี ตกอยู่ตามก้องโต๊ะ แต่เศรษฐีก็บ่หื้อเขาเข้าไปในขุมเพื่อกินข้าว ย้อนว่าโตของมันนี่เป็นตุ่มและเป็นบาดแผล และหมาก็มาเลียบาดแผลมันอยู่ อยู่ ต่อมาคนตุ๊กนี่ก็ได้ตาย และหมู่เทวดาได้เอามันเมือไว้เมืองสวรรค์กับอับราฮัมที่อยู่ก่อนเขา หาบาดเดียววันนี้ และอยู่ต่อมาเศรษฐีก็ได้ตายเหมือนกัน และได้ไปอยู่เมืองหม้อนาฮก ทุกข์ยากลำบากและก็เวทนา แล้วเศรษฐีคนนั้นได้หันคนตุ๊กอยู่เมืองสวรรค์กับอับราฮัม แล้วฮ้องขอว่า หื้อเอามือจุ่มน้ำมาใส่สบหื้อเฮาแด่ เพราะว่าเฮาอยู่ที่นี่บ่ได้กินแม่นสัง มันฮ้อนหลายที่สุด แล้วอับราฮัมอยู่เมืองสวรรค์ตอบว่า ไป หาสู่บ่ได้ เพราะมันมีเหวลึกตั้งขวางกั้นอยู่ เศรษฐีได้บอกว่า เป็นแนวนี้หื้อลาซารัสจงไปบอกพี่น้อง หื้อมาเจอฟังกำพระเยซูไวๆ เน่อ หาบาดเดียววันนี้ หม้อนาฮกนี่มันทรมานหลาย ในโลกนี้ยังมีปื้มพระคัมภีร์กับผู้ที่สอนเรื่องของพระเจ้านี้อยู่ ถ้าพี่น้องตังหลายได้ฟังแล้ว ก็ขอหื้อเจอกำสอนของพระเจ้าเน่อ หาบาดเดียววันนี้ ต่อจากนั้นเศรษฐีก็ได้บอกเขาว่า ถ้ามีคนหนึ่งฟื้นขึ้นมาจากความตาย เขาก็จะเจอ อับราฮัมที่อยู่เมืองสวรรค์ก็ได้ตอบเขาว่า หื้อเจอใน พระคัมภีร์และผู้ที่สอนเรื่องของพระเจ้า พี่น้องเฮ้ย เรื่องนี้พระเยซูได้สอนหื้อเฮาฮู้ว่า ชีวิตหลังความตาย พระเจ้าเยซูนี่ฮู้หมดจุอย่าง หาบาดเดียววันนี้ พระเจ้าเยซูนี่ยังได้บอกว่า หลังความตายมีสองตาง ตางนี้มีสองเส้น เส้นหนึ่งไปในสวรรค์ และเส้นหนึ่งไปหม้อนาฮก พี่น้องเฮ้ย ฮักษาศีลกินทานต่างๆ เฮาจะได้ไปเมืองสวรรค์หรือบ่ กำบูฮานได้กล่าวไว้ว่า ฮักษาศีลห้า ศีลแปด ศีล 10 และศีล 227 นี่ก็ดี ศีลเก้าล้านเก้าโกฏินี่ก็ดี ภาวนาตกหมากนับก็ดี กินข้าวคาบเดียวนี่ก็ดี เตียวจุมกุม ก็ดี ถ้าเฮ็ดได้แนวนั้น ต่อกับอานิสงส์ ก็ต่อกับศีลภูมิผ้าแปด ส่วนหนึ่งเข้าประตูเมืองในสวรรค์ ก็ยังนี้บ่ได้ อันนี้แม่นกำบูฮานเปิ้นได้กล่าวไว้ หาบาดเดียววันนี้ ถ้าเฮาอยากไปเมืองสวรรค์นี้ปานใด เฮาต้องเจอกำพระเจ้าเยซู มีกับพระเจ้าองค์เดียวนี้แหละจะช่วยเฮา หาบาดเดียววันนี้ คนเกิดมาทุกคนก็ต้องตาย แต่ว่าขวัญวิญญาณของเฮานี้บ่ตาย เฮาต้องกึ๊ดเมื่อฮู้ที่จะจากโลกนี้ไป และขอหื้อพี่น้องนี้มาเจอกำของพระเจ้าเยซู นี้เน่อ เคิงตึงหมดตี้อยู่ในโลกนี้ เวลาเฮาตายนี้ จะบ่ได้ไปแล เหมือนเศรษฐีคนนั้นแล หาบาดเดียววันนี้ พระเยซูเป๋นพระเจ้า ผู้ฮู้ได้หมดนี้ทุกอย่าง บ่ใค่หื้อคนเฮาตกหม้อนาฮก หื้อมาเจอนี้พระเจ้าเยซู พระเยซูก็ได้เล่าเรื่องเมืองฟ้ากับสวรรค์ หื้อเฮาได้ฮู้ไว้ต๋ามพระคัมภีร์ก็อย่างนี้แล้ว